Ok, a' chiad rud a chuireas mi oirbh, cò sibh? 'S e Lodaidh a th' orm, Lodaidh MacFhionghain, agus seo. Tyler MacFhionghain. Seo Tyler MacFhionghain. Agus, an e rud eile? Robh san rud eile a chur orm? Seadh, sin, cò às a tha sibh? Well, 's ann à Ceap Breatainn a tha mi, bho thùs, a rugadh mi ann am Baile Inbhir Nis. Ach chaidh mo thogail a-mach air an dùthaich ann an seo a-mach Antigonish. Agus a-nis tha mi a' fuireach, bidh mise a' creidsinn ann an Sackville, well, Sackville Meadhanach a-nis, tha mi a' creidsinn. Chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig a chuireadh tu air Middle Sackville. Agus cò às an tàinig na daoine agad? Thàinig iad, thàinig iad, taobh mo mhàthar, 's e Ban-Dùghallach a bha nam sheanmhair. Ban-Dùghallach, agus cuimhnich gur e sin am barail gun tàinig iad às Eilean nam Muc. Agus an innis thu dhuinn beagan air ciamar a thog thu a' Ghàidhlig, you know, gu dè thug suim ort? Nuair a bha mise òg, bha fhios agam gun robh Gàidhlig ann, nuair a bha mi fàs suas ann an Antigonish, bha feadhainn a' tighinn a chèilidh oirnn aig an taigh. Agus an fheadhainn a bha càirdeach dhuinn, bha Gàidhlig aca. Bheil an sgìths ort? Agus bhruidhneadh iad Gàidhlig ri bràthair mo sheanmhar, Dòmhnall, a bha a' fuireach còmhla rinn agus cuideachd ri m' athair. Agus 's ann dìreach, na tha sin, na tha sin, dìreach san tacan beag agus an uair sin thionndaidh iad gu Beurla. So mar sin, bha fhios agam gun robh cànan ann, ach cha robh duine sam bith a' bruidhinn rinne, rium fhìn no ri mo bhràthair no ri mo pheathraichean sa Ghàidhlig. Agus nuair a bha mi nam dheugaire, gu dè, mu 15 bliadhna a dh'aois, bhruidhinn mi ri bràthair mo sheanmhar, bhruidhinn mi ri Dòmhnall, agus dh'iarr mi air Gàidhlig a bhruidhinn rium, gu dè, 's an dòigh gu dè gun gun togainn beagan den chànan, agus 's ann mar sin a thòisich mi. Agus dh'eug esan a-nis o chionn còrr is 20 bliadhna, dh'eug e sa bhliadhna 90. Agus bha cothrom bruidhinn agam gu ìre aig an àm sin. Agus ciamar a chuireas tu a' Ghàidhlig am feum san là an-diugh? San là an-diugh, bidh mi bruidhinn Gàidhlig a h-uile là. Bidh mi bruidhinn Gàidhlig leis na gillean againn, seo Tyler, mar a thuirt mi. Agus tha Nathan ann cuideachd, tha Nathan Conroy. Behind the camera. Aha, tha e air cùl a' chamara. Bheil e a' tighinn a-steach sa mhionaid? Ok, seo Nathan. Glè mhath, tapadh leat a Nathan. Agus bidh mi bruidhinn Gàidhlig riutha a h-uile là, cha bhi mi bruidhinn Beurla, agus bidh iadsan a' freagairt gu tric sa Ghàidhlig cuideachd. No bidh mi a' faighneachd dhaibh a fhreagradh iad sa Ghàidhlig, agus tha iad gu math deònach. Agus cuideachd, tha mi ag obair ann an leasachadh na Gàidhlig an seo ann an Alba Nuadh, tha mi ag obair aig Iomairt na Gàidhlig, taobh a-staigh an riaghaltais againne sa mhòr-roinn.